Ia konei te mafine te akau fakalava. Tena te matou takitaki sisi. Nesa. E Miki. Nei ko fai te ti te afiafi. Na ko Malia. Tenei ko Mem. Tapa e, ko taumafai o muni mai. Tena te matou supervisor. Ke lavea tou foliga. Foliga ko fakafoufou. A matupaga. Koe ne moe, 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 ko vau koe ne upe mai. Tua. Moe na e. A fai tino ne vau. Koe ne fai atu te fale mo moe. Ai, e lo te. Tino te fale tenei moe. Ia. Meripa. Masa mari na ko kia ora tau te sua me tau te nasi. E tamaliki. Na ko ni. Me ne sai. Sa kata mai. Sa kata. Leva koe te tou fenua? Ia. Ko luga mo ni mi. Mai a ko ka te tou Meripa te lela. Ko lua te mea kati mania kati ka mania. Puna, ia, na te pikiniki. Sa pei toku, tai toku. Mala ku au ne kai. Sa pei ki gauta me ko te fusi alafa. Tapa ke na mai maku alusa mea kai. Kai, ko ia fua ne pei aka ne ia toku tua ki te mafaga ko tino masei ne. Ko te tinae kau te fusi alafa te mea ia na ia ina va. E masei a ko ia. Gali tou sulu e masei. Iloa ka pelo ne me ne tamaki tou sulu. A koi tamaliki, te koi tamaliki tenei a liva mai. So. Tama tena e vau ko oi ki la tena igoa? Kae se tama tamaliki io tamaliki ia ko ika. Kae a ko tena igoa. Sa fai o fakatau. Ia, ia vau. E mai kanoa koe. Mai tena sulu ma sa fua. E luga. Te. Sa pei gali te masei gali te nata. Au e ka tavela, velo nei a matatu atu. Ema. Mafaga masisi mea palula fiva e. Ai koko e. Ai pei ia E sona. Penina. Penina. Telā mai tua o kiti o namo mea. Penina, Penina tai. Penina ko matakirasi. Mai tua o maiki. Penina. Tae, puna ne ala te iPad. Ha? Dad. E, puna ne a te iPad. Kai he ko te rito ko tuai. Ko nā loa ko tia nā. Nei se. Tenei. Assistant Secretary. Te he ariri? Ko tine ave. Ia, ave, ave, sokotia. Sokotia. Se sulufua. Sulufua. Tenei, e telā loa mo tulaga o polokalame a tatou i te aso tenei. Mai taeao ke oko mai ki taimi tenei. Polokalame e fai ne tatou, kae fakataunu nei, ia tenei ko fakataunu i taimi tenei, a fuafuaga kolā ne fai ne tatou, ne. A mea la nei he tafaoga loa a te fenua o tāua ko Nukulaelae, ne. Kafai e olo pelā te pikiniki, ia a ko nofo a fafine, talitali atu ki mea konā, ko fou, ia mo nai napenape konā e tuku atu ki a koutou. Tenā nai napenape e fakamanogi koutou. Ia kae maise kai kolā tenei fakatokagia ne fafine mo koutou, kau malaga, ne. Ia a tulaga konei e fai ne fafine e fakagaligali ei tatou. He hai pelā ne tulaga mo hai ki mea vikiga e fai mea, kae fakagaligali ei tatou. Ko te uiga o te mea telā, ne? Te aso nei ko te uiga o te mea telā e tu mai, Peteli Lua. Tenei e fai ne fafine, ne? Ko fakalakei te aso nei, lakei o Peteli Lua. Telā la tatou e mafai o poi, ne? I te a te uiga o te mea e fai ne fafine? Ikai. Fafine he sona olo. E olo la, e olo mo te autu telā mo te fakavae. A fuataga o fakavae konei fai ne fafine, ko napenape a te feitu telā, ne? E isi tala o napenape konei, tala. A ko napenape o tala lei, e ave a mea konā, kae ave mo tou loto katoa e mafai ei o laveagia ne tamana telā e tokotasi, lavea ne ia loto takitokotasi o fafine. Ia, kāti ko mo muna vaivai konā e avatu i konei, a ke alofa mai eiloa te Atua, e fakamanuia koutou katoa, katoa, katoa loa konei ne mai, te mea tenei ne tupu, ke oko ki tāpuli i tou fenua tenei. Fakafetai. Ia, ka telā foki katoa e. Fakaoko mai tafaoga a lomatua ia mo fafine o Nukulaelae. E avatu loa fakafetai fakamalo. A ko au e talitonu a kafai e sosopo matou i te fakamutu mataeao, olo ki tai, seai se matua e pakuku mai pelā, ai toa ke na olo koutou, olo ki tai. Ia, a tau tau kata. A ko mea nei ko pelega o te galue, pelega o Peteli Lua. A la pea mo ko fakaotioti mai loa, tenā te mea ne fakataua ei ne te malo, ke toe onoono fakalei ke fakaoti fakalei loa polokalame a koulua, ia fiaga o koulua. Ae maise, tauliaga ia mo ko pelega o te kamuta o koulua, telā ko te sui o koulua ki te fale palamene. Fakafetai me ko lakei o fale te fenua konei. Fale tapu, fale akoga te a fakateagaga, ae maise a te fale kaupule, mo ikuga a takitaki o Nukulaelae. Fakafetai me ko toe fakamalosi mai ne koulua i vaega tulaga penei. E seai se tino Tuvalu e mafai ne ia o takatutu kae fatiotio. A mataniu e galue katoa loa. Kae se fai pelā ke se kau koe, kae manako koe ki mo mea mai te igoa o Nukulaelae, ke lava koe i tufaga Nukulaelae mai te atufenua, ia mo ko fanau Nukulaelae galue i te vasa. Ikai. Seai tena tausiga o fale konei. Mataniu takitasi e afu tauta o tausi olotou fale konei. Me galue useuse i te vasa, me nofo i fea i Funafuti, kae iku mata mai ki fale konei. Seai se mataniu ko oti molimau ne matou i luga i Funafuti nei ne fai fakatau atu ne tusaga. Fakafetai Nukulaelae, ae maise a matua mo tamana. A la se akoakoga tafasili te taua telā ne molimau ne matou i te vaiaso tenei, me tenā te nofonofoga o fenua tatou. Fale konei e tausi ne mataniu. E tapu se tino e vau sona kosu ne ia a tulaga fale konei. Koe e tele i tua, ko se patele mea a mataniu, se patele koe mea a te igoa o Nukulaelae. Ai tou taofi ke mau koe o kai, mau sou tusaga i mea te igoa o Nukulaelae, a se kau koe i mataniu. Mea nei se fua ko Nukulaelae, a ko fenua katoa te atufenua. Telā e tau o sai fakatasi katoa malosiga o fenua takitasi. Galue mo te lei o te atufenua katoa. Kae se fai pelā ke galue suā vaega o fenua o te atufenua, kae teka i tua nisi tino, i tua i vaini. Seai ne mataniu i te fenua, a ka oko i tufaga fenua, ko fola mai te lima. Ikai. A te agaaga o takapiliga tenei, ke galue tasi tatou. Ko se muagana Afelika e fai soko ne au, ae manako foki au ke fai nei, fai nei. Ka manako koe o tele makini, koe tele tokotasi, ke koe saosaoa. A ka manako koe ke pokotia ke pakoga te tele, a koe tele tasi. Aia, me uke manu fekai o te vao. E uke a ika fekai o te moana. Koe e saosaoa e teka tokotasi koe, a koe e kai ne manu fekai. Kae muna mai e tasi te loto, o fusi ki loto i te foitino e tasi, faigata ne se manu fekai o fanei. Faigata ne ika fekai o te moana kaigina ne latou a fenua. Telā Nukulaelae, e avatu a fakafetai fakamalo mo te tafaoga a koulua lomatua. Ia, ae maise foki a tamana kolā e lagolago, ia ko tamataene mo tamafine. Te atumotu i te aso nei, malie loa. Ko se fakatau eiloa mo tagata. O fakatapaga te afiafi tenei. Ka tenā te lauga vaivai, mo te fakamoemoega e fakataunu ne te Atua a te toega te polokalame a koulua. Fakafetai. Ia, mo te avanoaga tenei, fakafetai ko mai tatou ki fakaotiotiga o te polokalame. Mo te fenua ko Nukulaelae, tuku aka ne oulua pati e tolu. Tasi, lua, tolu. Ia, te afiafi tenei, te po tenei, tatou ko fakamakeno fakalei i te po tenei, ne? Telā la, olo koulua koukou, pei fakalei oulua gatu konā ne fakatala atu koulua, ko mai ei koulua ki loto i te maneapa, ne, oulua fou konā, ia koutou e saka katoa i te fatele. Ia ka telā te fakapulaga mai konei, ia ko la olo koulua o koukou, malolo mo te afiafi a tatou. Ia, fakafetai. Olo koukou, e te soa maua. Ia, konei meakai te vaitaimi nei. Tawa si pulau loa. Tau e si, kulo, kulo, kulo.